Pasiente balun iha Hospital Nasionál Guido Valadares toba de'it iha koridór, tanba la iha fatin alternativu. Diretór Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes, rekoñese fatin baixa iha Hospital Nasionál loroloron kuaze nakonu ho pasiente ne'ebé transfere husi hospital referénsia no rejionál. Tanba pasiente ne'ebé barak obrigadu balun toba iha koridór, tanba espasu iha hospital la sufisiente, no la iha fatin alternativu hodi akumula pasiente sira. Ho situasaun ne'e, Diretór Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes hatete, iha fatór barak ne'ebé kontribui ba espasu nakonu, hanesan senáriu fatin baixa hospital ne'e liu ona tinan 10, no númeru kama nafatin, maibé pasiente aumenta. Hospital Nasionál Guido Valadares agora kuaze loroloron mosu hela de'it overload. Fatores barak mak kontribui iha overload ne'e. Primeiru fatór ida mak ita-nia setting hospital ne'e, por mais de 10 anos ona, ita-nia númeru kama ne'e nafatin. 10 anos ona, por volta de 12 ou até 15 anos ona, ita-nia númeru kama ne'e nafatin. Mas ita-nia númeru populasaun ne'e aumenta. Númeru transferénsia pasiente husi hospital referál sira mai mós aumenta. Mas númeru kama nafatin. Ida-ne'e kontribui ba overload. Utiliza espasu sira-ne'e tau fatin, tau fasilidade sira-ne'e para atu nune'e pasiente bele baixa. Tanba númeru transferénsia ne'e aumenta, barak demais. Hospital, ita-nia hospital alternativa la iha, kuidadus tersiáriu. Hakarak lakohi, destinasaun finál hotu-hotu mai Hospital Nasionál. Ne'e destinasaun finál mak mai ne'e. Husi periferia hotu-hotu, husi munisípiu hotu-hotu, ne'e finál mak mai ne'e. Ita la iha alternativa. Ho nune'e ida-ne'e mós fatór ida kontribui. Vidal de Jesus Lopes mós hatete presiza hadi'a hospital referénsia lima no rejionál, nune'e bele fó atendimentu pasiente sira iha hospital referénsia no hospital rejionál sira. Presiza upgrade hospital referál lima ne'e, rejionál, atu nune'e pasiente sira ne'ebé bele atende iha ne'ebá, atende de'it iha ne'ebá, la presiza transfere hotu mai iha ne'e. Upgrade signifika tau rekursu umanus kualifikadu, tuir espesialidade ne'ebé mai iha, fasilita ekipamentu sira ne'ebé presiza, no provide ai-moruk sira ne'ebé presiza, tuir hospital, nesesidade hospital referál nian. Atu buat hotu-hotu iha ne'ebá de'it. Tuir dadus Hospital Nasionál, pasiente ne'ebé transfere barak mai husi Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau, tanba iha munisípiu haat maka halo tratamentu iha hospital ne'e. Enkuantu kama ne'ebé Hospital Nasionál prepara ba pasiente sira, hamutuk 360, maibé ho númeru pasiente ne'ebé aumenta, nune'e Hospital Nasionál aumenta tan kama 90, nune'e kama ne'ebé daudaun ne'e iha hamutuk 450, maibé nakonu hotu ho pasiente. Dilma Suzeti, GMN.